हाँ भैया। जितना ई खड़ंजा है, एका नाप ल्या। ठीक है? हाँ, हाँ। नाप के पूरा जय लाठा होई खड़ंजा। ठीक है? ठीक। और का नाम है, उतने छोड़ब हम, है ना मिस्त्री? हाँ भैया। इहो दुनों तरफ हमका खड़ंजा के देवाल उठावे का है। दुनिया भर के साले लोफर हैं, कहीं गाड़ी पिचा पे चला जाई है, मनते नाय एक्को मिला। ठीक है? हाँ। ला एक लाठा, एका नापा बढ़िया से एकदम। आ, तो लाठा है, पाइप भी आई? अरे यार, तू फालतू बात ना करा। पाइप हो चाहे जौन हो, नापा एका बस तू। चला ठीक, हमका है। दून जौन है, तुरंते कब्जा करे का है। नाप लेत ही हाँ, भैया, एका। चला ठीक है। हाँ, नाप धरा। लेत ही भैया। हाँ, धरा एका। एक लाठा। हाँ, बस बस बस, इतने ठीक है। एक लाठा 1.5 फीट उधर, एक लाठा 1.5 फीट उधर। सुना? हाँ। हमका खड़ंजा से एकदम चपकाइन के देवाल लेके जाए का है सीधा। छोड़बे ना एक? ना। 1.5 फीट। कुछ ना छोड़ब, बस यही पर से शुरू करा। चला ठीक है। निशान लगा द्या यहीं पे। फरुआ उठावा, उठावा जल्दी, यहीं मारा निशान। कहो यार राजू, ई करत काव है, ना समझ में मिलत है। हमरो समझ में ना आवत है सार, पाइप वाइप लेके पता ना का करइया है। यार, खड़ंजवा नापत है। अगर ई कुछ हमारे तोरे तरफ ही आ जमीनिया के ना समझ में मिलत है। पता ना, हमरो समझ में ना आवत है, पर एका जान ल्या, अगर ई कुछ गलत करे तो फिर ठिकाए ना। ऊ तो अपने सब अब यहीं खड़ा रहा, जब तक यहीं जाइए ना, यहीं खड़ा होके देखा जाए का करत है। हाँ। हाँ भैया, ये बात एकदम तू सही कहत हा। ठीक है। देखा। मिस्त्री? हाँ भैया। यारू निशान लगाय द्या। हाँ। और वारू निशान लगावा फट से। हाँ, ठीक है, चला। और चला हुआँ नेह खना, फट फट फटाफट आवा। चल द्या। मिस्त्री? हाँ भैया। जानत हा? हाँ। एको इंच, का नाम है, इधर उधर ना हो, चपका के एकदम खड़ंजा के जौन है देवाल हमार बनावा। ठीक है, हाँ। ईंटा ले आए, गाँज ला सब हीं लगते और तुरंत चियद्दा बना ल्या, ठीक है? ठीक है। एकदम चपकाइन के देवाल रहा, जाना। हाँ, तब नेह खना। ठीक है। ईंटा गाँज ला। ठीक है, ईंटवा लेत आवत ही। अरे, यस ना नापे। यस नापा जा, जस नापत हा। या हमें का पता, तू मिस्त्री है कि हम? लावा हमका द्या यार, तू सब बेकार काम करत हा। यस नापत है। या निशान लाग गा। देखा, यस नापा जात है। हाँ, हाँ, मिस्त्री। बहरिया, बहरिया। अरे, थोड़ थार बढ़ा ल्या। अबे, फालतू बात ना करा, एकदम चपकाइन के करा बस। अरे यार, देखत हा यार, ऊ ईंटा ऊंटा गाँजत है, जैसे लगत है नेह खने जात है यार, चला देखी तो। अरे, ये आए दिन सार नौटंकी करे, चला तो देखी। ओह नो! जाना मिस्त्री, फरुआ उठावा और नेह खना चालू करा। ठीक है भैया। हाँ, तुरंत। हाँ, वारी से पहिले। हाँ। ओए, ए, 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 रुक जा यार। रुक, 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 रुक। रुक जा मिस्त्री, अबे तू। कहो, ई का करावत हा, हाँ? का करावत ही का? अपन जौन है, सीधे जौन है अपन देवाल लेके जात ही, और का करावत? ट्रैक्टर, गाड़ी, घोड़ा जाए, कौने कहीं जाए? ओसे हमसे ना मतलब है। तू तो वहाँ देखत ही, कब्जा करके धरे बाट्या, हाँ? यार, हम कब्जा करे ही तो हम थोड़ी कब्जा करे ही। ऊ आजा बाबा बनाई देवलिया बनी आय। तो हमरो आजा बाबा इतना छोड़े रहे हैं, कह रहे बात बताओ, आए कब्जा कर ले आपन पूरा चपकाए के। अरे हाँ, तो का बताओ, आए रहे तोहार आजा बाबा? जब तोहार आजा बाबा जिंदा भा रहे, तू पैदा भा रहू? ऊ लिख के गा सब कुछ कि यही तो आया आता है, चपका खने आपन। चपका के ना खना जाए खड़ंजा में, 1 मीटर वारी छोड़ा, 1 मीटर वारी छोड़ा, तब तोहार देवाल बने। तू छोड़े रहे, हाँ? कहाँ छोड़े बाटे हुआँ? आधा फुट छूटा है। मिस्त्री, तू खना, इनका कहै द्या। मिस्त्री फालतू काम करे ना, तोहार हमार यहाँ लड़ाई ना, हमार इनके पटीदारी की लड़ाई है। और पटीदारी की लड़ाई मिस्त्री के यही काम आटे, खड़ा रहा चाप, शांति मारे। अगर कुछ बोल्या तो भर्रे से मारब एका, याद रख ल्या। फालतू बात ना करा, इनका समझावा अपने भाई का। नाही तो इनका काम करेगी ना, काम ना इनका। लड़क टाइम लइके तू आए बाट्या। लड़क ता ना आया, यहाँ मिस्त्री काहे का आता काम करे का? पहले बात होए, निपटारा होए तो 1 मीटर छोड़ा। और सुना, फालतू वाली बात ना होए, 1-1 मीटर छोड़वाओ भैया। एका एपे से देवाल बनावा। हाँ। ओपे से भाई ना बने। हियाँ देवाल बने तो बने। ईंटा हुआँ लइया, एका ईंटा हियाँ ले आवा, तब अब बने रस्ता। ये ओपर से खना, एपर से खना तो रस्ता बनावा। हमरे खियाँ तो चला ठीक है, कौनो बात ना, पुश्तैनी सब रस्ता कब्जा करत चला आवत है, तोरे खियाँ ना आय। हमरो आजा बाबा कह के गा बाटे, अब तहूँ पुश्तैनी कब्जा करिहा पूरा। पूरा आजा बाबा तोहरे कहि गा हा? हाँ। ज्यादा नौटंकी ना करा, ना ठिकाए ना, बता देत ही। अब बहुत होइगा। यार, तू गुंडा लेके आए बाट्या का? तोहरे सब यार काव है, का कहत है, कौआ रेर मचाए हा जौन है। साला वहरी से नहीं आवा, पूरा पूरा दिन खराब होइ जात है। हरदम झगड़ा, हरदम लड़ाई। अरे भैया, देखत नाहीं ना, ये सब पूरा रस्तवा कब्जा कइ लेत है, ना वारी छोड़त है ना यारी। ए, तो का बताओ तो भैया, हमार कौन गाड़ी जाए? इतना नाप के रस्ता छोड़त हा, बतावा, हमार ऐसी कौन गाड़ी चला जाए? 4 फुट में कौनो गाड़ी जाए? का भाई, करत हा हो तू? का रस्ता ना छोड़त हा? रस्ता भाई, कौन रस्ता छोड़ दी? ऊ हुआँ चपका के कब्जा कर ले हा। अरे, ऊ तो हमरे किहाँ खानदानी रस्ता कब्जा करत चला आवत है भैया, पुश्तैनी चली आई है, तो हमरो सब बनाए ही। हमरो आजा बाबा कहें खानदानी जौन है रस्ता यहीं रहे। अरे, पुश्तैनी चली आई है, तो पुश्तैनी बाबा तोहरे पुलिस में रहे, तू भया पुलिस में आज तक? कि ई लड़ाइन खाली पुश्तैनी चले? लड़ाई तो पुश्तैनी ले घूमत हा। औरो चीज पुश्तैनी लेके घूमा। तू आ गया कानून बतावे केवल, हाँ? कौन कानून बतावे आइ गई भैया? और का? अरे रस्ता आय, बढ़िया से रस्ता बने, खूब चौड़ा से, सब आवे जाए, का कहत है, गाड़ी मोटर आराम से सब जाए अपने घरे दुआरे। हाँ, हाँ, अब हियाँ सगुन बतावे आवत हा, अपना कय फुट छोड़े बाट्या, हाँ? न हियाँ से हुआँ तक एम्बुलेंस ना जाए पावत, यहीं मोटरसाइकिल ले फाट फाट पड़त हा, और बड़का चौधरी ना बना तू, ठीक है? भागा यार, तू भैया सही कहत हा, तू अपना हुआँ कब्जा करे, हियाँ हम दुइ जन फैसला करत हा, वहीं देखे हम दुइ जन निपटब इनसे, तू अपना कब्जा कर ले हुआँ, सही कहत हा, जा हियाँ तू पंचायत में बतावा, जा। चला निकला हियाँ से, निकला, निकला, निकला। अबे जब सब जने खोपड़ी फूट जाए ना दुनों जने का, तो आए पुलिस और कई बात चार चार पट्टा मारे, दिमाग हो जाए दुनों जने के सही। यस ना मनबा तोहरे सब। चला हियाँ से निकरा, फालतू ज्ञान हमें सब का ना देना है, अबे खन के तोहिन के तोप देबे। चल हियाँ से भागा। पुलिस मारे चार पट्टा बाद में, चला हाँ, हियाँ से। हियाँ भागा। चला, चला, खना नेह। तोरे सब यस ना मनबा। अबे खन के तोहिन के तोप देबे। जा, जा, चला, जा, जा। और सारे तोहीं कौआ रेर करत है, जौन हर आदमी आज बोल के जात है। कहत है, एक वारी छोड़ दे, 1 मीटर यारी छोड़ दे, तो मनबा ना। छोड़ रहा हूँ मिस्त्री अब। का यार, भैया जौन आ जा, तोरे सब का आपस में सुलह करे के रहा ना, तो का हियाँ कौआ रेर करत हा? देखत हा कैसे चार बात बोलत है, और ऐसा लगत रहन मार के खाइन ले हमका। अब दिहाड़ी हमार डबल होइ गया, 500 रुपया ना, 1000 रुपया ले। चार बातो सुनी।